Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Islaam jama kulu, mate araŋ go, mate gaahamey? Araŋ wane ɲa fo sinay day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Insha Allah, iri wane hunkuna video, iri ka no iri ma koy jina nda araŋ se, iri wane KineMaster editor wane kaŋ iri go ga kande araŋ se kayna kayna. To, insha Allah, hunkuna iri ka iri ma konda araŋ se jina, zama araŋ ga bay kaŋ iri ne, insha Allah, iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ga goy da araŋ wane KineMaster kayna kayna, insha Allah. To, insha Allah, hunkuna mo iri ka no iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ga intro create araŋ wane KineMaster ra. Alwaati fooyaŋ go no kaŋ da ni go ga video guna YouTube wo ra no wala binde Facebook wo boŋ, ni ga di hala video ga sintin, ni ga di video ize kayna fo ga ka ga afficher ga bisa. To, insha Allah, hunkuna da ni gana dalla dalla, iri wane hunkuna video ra, iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ga wo-din dumi create araŋ wane KineMaster ra. Kaŋ manci ni kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Hala ba iri ga furo iri wane video ra, da hunkuna ga ti ni wane chaîne wane ra ka sintinay, da ni mana naan iri se abonnement, iri ŋwaaray ni ga alfarma ma naan iri se abonnement. Araŋ ma iri wane video partager araŋ wane ɲa fo sinay se ngey WhatsApp groupey boŋ, Facebookey boŋ, Telegramey boŋ. Waati kulu kaŋ cine araŋ na video guna ga ban mo, iri ŋwaaray araŋ ga alfarma araŋ ma kambe ɲo din naan iri se. Araŋ wane kambe ɲo din naan no, nga no ga cabe kaŋ video kaŋ iri go ga kande go ga kaanu araŋ se. Wo-din mo no ga naŋ iri video ma kar ga sake to iri wane ɲa fo cindarey se, ngey mo ma du ga nafa. Kaŋ manci ni kuukandiyaŋ day, iri ma furo iri wane video ra, iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ga intro wane wo dumi kaŋ araŋ go ga di ya-cine no, mate kaŋ cine araŋ ga te ga create araŋ wane KineMaster. Kaŋ manci ni kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine no ay ga cabe araŋ se, mate kaŋ cine araŋ ga te ga intro create araŋ wane KineMaster ra. Ok, masha Allah, sohõ iri ma furo iri wane KineMaster ra ya-cine. Mate kaŋ cine araŋ go, iri ma ka new creating. Iri ma hin suuru hala a ma feeri, insha Allah. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di a feeri se ya-cine, sohõ mate no iri ga te? Iri ga ka neewo, neewo kaŋ araŋ go ga di image, neewo, iri ga ka ga za background kaŋ dumi iri ga ba. Insha Allah, neewo no da kaŋ araŋ go ga di, noodin no araŋ ga ka. Sohõ iri ma furo a ra ya-cine. Ni ma ka, ni ma za black background, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Insha Allah, wo kaŋ iri ga goyo te day, iri ne iri ga a gisi araŋ se description wo boŋ. Da ni na za ya-cine, sohõ ni ma ka kaŋ no, ni ma ka kaŋ kar ya-cine. Ni ma candi neewo, ni ga di neewo, ni ga di tombi-tombi ize fooyaŋ go gamo ra. To, nga no ni ga di ga candi ya-cine, kala a ma koy ni wane video beera kaŋ dumi ni ga ba. To, iri ga naŋ ya-cine. Sohõ mate no iri ga te sohõ? Sohõ iri ga koy ka iri wane video kaŋ iri ga ba, iri wane loga, intro kaŋ iri ga ba ga te. Sohõ ni ga ka, ni ga kar ne, ni ga koy ka za neewo layer, ma furo a ra ya-cine. Da ni furo a ra, ma ka media, nga ne neewo. Da ni ka media, ma kar a boŋ ya-cine. Sohõ da ni kar media, ni ma koy nangu kaŋ ni wane video go. Sohõ iri ga furo ka iri wane video ceeci. Ok, masha Allah, iri wane video ne wane wo. Sohõ nga ne ya-cine. Mate no iri ga te? Iri ga naan a boŋ ya-cine. Za iri naan a boŋ ya-cine, sohõ a ga ka. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ a ga ka ya-cine. Sohõ iri g'a di ga candi. Iri ma daŋ full screen. Full screen, nga ne ya-cine. Let us play. Araŋ di mate kaŋ cine a go? Sohõ iri ga na ka neewo, a ma saba nda iri wane background din. Iri ma ka neewo size wo do. Iri g'a sasabandi no a ma saba, nga nda video, i kulu ma te saba. Sohõ ni ga ka neewo size wo do ya-cine. Ni ma naan size boŋ. Da ni naan size boŋ, sohõ ni ma ka ni ma sambu kambe ŋwaari wane wo. Ihinkanta no ni ga sambu, ni ma couper ya-cine. Araŋ di, sohõ a saba, nga nda video da haya kulu saba. Sohõ mate no ni ga te? Ni wane loga, ni wane chaîno loga, nga no ni ga sambu ka neewo. Kaŋ cine ni go ga di, sohõ ni ga furo ne media. Iri ma koy iri wane chaîno loga zayaŋ. Ok. Nga neeya. Sorry, iri si goy doone. Sorry. Nga ne wane. Wane iri ga goy da. Sohõ iri g'a candi kala a ma koy. Iri ba mistake no, ni wane loga no ni ga jin ka dake hala video ga ka. Amma sohõ i kulu day, sohõ da ni na du haya ni kande tombi-tombi ize hinzo kaŋ go ne haray. Da ni ga ba ma ni wane loga ye ganda, neewo tombi-tombi ize hinzo do, ni ma ka, ni ma naan. Don ni loga no ni hima ga sambu ka hala ni ga video sambu kande. Sohõ iri ga naan tombi-tombi ize hinko boŋ. Send to back. Sohõ araŋ di iri na ye banda. Sohõ iri na ye banda, iri ma play. Araŋ di, araŋ mana di hay kulu wala? Sohõ mate no iri ga te? Iri ga ka ne video boŋ, iri ma naan a boŋ ya-cine. Sohõ da iri naan a boŋ, iri ma candi ka neewo, araŋ ga di chroma key. Nga ne neewo, wane wo chroma key. Sohõ araŋ ga naan a boŋ ya-cine. Araŋ ma ka ma naan ya-cine. Sohõ araŋ ga candi ka kala a ma ka neewo. Sohõ chroma key wo da a ma candi wane. Sohõ ni ga naan ne blue wo ma ye green color boŋ. Boogo din kaŋ ba go ma ye boogo ne din boŋ ya-cine. Mate kaŋ cine araŋ go ga di. Sohõ iri ma ye nd'a banda. Sohõ ni ga ka neewo me kaŋ ni go ga di. Neewo me ya-cine, sohõ ni ga ka ni ga naan ka gaay ya-cine. Ma pati ni wane kambe wow haray. Sohõ ma naan ya-cine, ma pati ya-cine. Sohõ iri ma ye banda. Araŋ di wala? Sohõ mate no ni ga te? Ni ga ka ni ga ni chaîno wane maaya hantum. Sohõ ni ga ka neewo, ni ga kar ne. Neewo kaŋ ni go ga di, ni ga ka ni ga kar neewo. Ni ga ka neewo, text. Nga ne neewo T wo do, nga neeya. Ni ma naan a boŋ ya-cine. Da ni naan a boŋ ya-cine, sohõ ni ma ka ka ni wane chaîno maaya hantum. Ay wane chaîno maaya ne. Zarma. Tech. Sorry. Go. Tech TV. Nga ne ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di. Sohõ a ga afficher ni ma di ya-cine. Ni ma no font. Sohõ ni ma candi ka neewo. Ni ma hantumo style barmay. Sohõ iri ma ka, iri ma sambu neewo. In animation. Sohõ iri ma play iri ma di. Kaŋ cine araŋ ga di. Araŋ di hantumo kayanta. Sohõ iri ma ka ga hantumo hanse. Write in animation. So we write letter by letter. Araŋ di wala? Letter by letter. Sohõ iri ma ye ga koy ka play. Araŋ di, insha Allah, mate kaŋ cine i ga te da day no. Ne no i ga te. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.